Istri bupati di Madina, Madina. Istri bupati. Bupati Madina. Palas, Paluta. RI, RI. Ana le ngas lok penonton kuno. Dapat ko rin ako. Sama lagu-lagu. Tidak suka lagu sangka. Sama lagu-lagu India. Model lagu na. Au sira suka tusi do. Lagi rasa lagu na. Karena orang itu ya. Enggak, tetap satu pilihan, Parlo. Narong warna na ya, ani mana da. Warna. Warna ini, mana da. Asulok penonton nang mo YouTube. Hi guys, kami mau OTW. Masuk kali mali na. Kan ito yung gulung doang sajam baru. Oke. Makanya masuk. Ini betul-betul senang banget. Nah, tiada kamu baru. Pala nga bagas din? Songoni bagas kita, mga sakit. Aha tong na dong. Payakan ni bagas. Bayar ni lampumu? Pagar ni dera. Pagar ni te, gari. Motong. Hindi, kung pabutuan ka na sakali di ba on? Motong. Putang dari sini. Pinawak ko na ang motong lang. Sakali pas sabalon, pa dua kali. Harap pada. Pero ang pinatay sa pulit ko, anak. Ini pecat. Pecat ko. Nana, man. Pecat. Na tola marbagas kan. Na tola ganda ko. Para oke na. Nasa. Nana semua to. Ini kalau aku terai kalau situ. Iya betul kan. Dosa. Dosa. Dua kereta na tong kereta. Itu benar cukup pas waktu dosa itu. Dengan ini. Sama waktu na aja orang mau harap ko au. Itu udah mahal banget. Itu juga lagunya lagu lu kasih kan baru harap ko lagi. Guys, lah, sebenarnya kalau ini, Bang. Hai guys, kalian nanti kalau pemilu ini memilih siapa? Memilih Carles. Boleh tepuk tangan dulu. Oke, kita udah. Nah, gitu kali mali dia bukan mau. Kan bakal lo pulang betul. Oke, penonton nih. Balik kita lagi untuk banyak. Yang ganda lang dulu ke mana itu? Tap-tap layar ya, guys. Bantu tap-tap layar ya.